Tiang mapawungu atur, wau tiang besanina di belakang, sane maduwe mobil Avanza DK 4899 MM, inggih. Yen ten iwang, nika mohon dipindahkan. Inggih, Laden. Karena bannyane nglilig tain cicing. Warnane hari yang mantap. Cicing kle. Lain sino. Adan mata ngencahang eleng. Cicing kiri. Oh, ngencah. Logat dijo to? Dan basa kle orang ini nggak tahu apa sih. Orang tabio, tabia, tabia. Oh. Oh, misi K gitu. Oh, yen ngora tabio. Tabia. Oh, yen ngora baju lah dah. Baja. Ya orang yang di Negara nak metatu to, maru keren bahasa. Enggak. Meblulara. Meblulara. Ini ngapa? Kakak. Murah apa ini namanya, Kakak? Enggak, makin ada di gunungan ini bakul ada, jirada, bawang ada, tabia Maradona. Kle, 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 kle. Apa? Lu kan bisa deh, baru asli ingka adalah, iya. Asik. Toilet tolong disiram gitu. Begitu? Begitu. Engken sing jejak tadi. Wih, hebat luar biasa, tepuk tangan untuk sekaa gong druwe. Siap. Wih, sang sane maraga ageng liwat. Logistik ada tuh. Wih, buka dua kalinya ngayah dini. Aja. Buka pindo tetep antusias masyarakat yang sangat luar biasa. Niki sane mawasta ngajegang seni lan budaya Bali. Tepuk tangan majeng ring ida dane sareng sami dumun. Nya sing nawang di daerah Mengwi. Bungut cie daerah Mengwi. Eh, Bingkrit. Be Bingkrit. Eden. Ne daerah Mengwi, lor ne Beringkit. Aduh, Bu, kan kita biasa Raja Ngui, Raja Ngui. Itu Raja Mengwi. Aja, sing ngerti apa? Ci, saya ngerti apa, menurut benar. Aja. Pura apa deh? Nih. Oh, pura. Sing si pura. Beli limo ngamah molen singan. Monto jaan jajo dini to jajo ane dadi anggo ngasah aspal. Adi? Ayo, molen. Si jajo molen ngajak ngasah aspal. Aja. Ne madan Pura Rambut Siwi. Cici. Dah gumen, Ci, lah Rambut Siwi. Man, pura apa? Ci nawang Rambut Siwi besik ki somong. Somong sih, Ci. Tawa dia mau dah dua ada rambut siwi di awak Madura. Hah? Di awak Madura ke paling harus besik ada rambut siwi. Madura. Lu gitu, aku tawan tuh. Kengke, kengke, ni melaib. Nih. Eh, mani-mani orang ini yen ada nak melaib, bareng melaib. Aduh. Orang kan ni cang di Bangli ada nak melaib, cang bakat ngoyong. Oh, gitu? Tepen genteng nggak sih? Do lino, do lengah. Oh, mungkin awak, penonton sane ring ungkur arep-arepang dikit. Adi keda. Ngana tengunu jet. Apa? Jet. Oh, jet. Jet keda tengunu jet. Mulo di Negara yen idoh aka caro e yo. Melegeng jet. Apa melegeng jet? Mula kento yen U caro O. Contohne? Kene, Pak, meli kedis kukor. Kedis kukor ne kengke, anu memunyi, tekukor, tekukor. Aja. Tekukor, tekukor. Cara iya bagus. Oh, keto ye di Negara. Oh, misi ketara ye Negaro, mulo keto tegas nak Negaro. Tegas. Celana agak goloha. Bin, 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 bin. Caplaga di perempata. Bin, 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 bin. Sandal ngangsut di pagaha. Oi, saja, saja. Bin, bin, bin. Cek nangah kena tabia. Tabia. Tabia, lu mesti nawang bahasa, Jai. Eh, yen di Negaro tabio keto biaso. Ne maro. Yen di Bangli mara tabia. Di Kintamani, Songan. Song. Lo di Song. Logat dijo to? Dan basa kle orang ini nggak tahu apa sih. Kita bahasa ya. Bahasa jelemo to. Bisi kle. Ye, besok-besok ke berduaan itu nongkrong dong. Nongkrong dong. Nongkrong kita ngopi bareng, Cok. Oh, nongkrong, ambilang abo to kedis tekukor, tekukor. Abo. Sing awak sing ngerti nongkrong kita bareng ngopi, Cok, gitu. Di Denpasar ada kopi, Cok. Sing di samping kopi ne ada cuk, kita ngecas keto. Melu dia bungot setrum. Masa sedang ngopi dampingin cuk. Tuh bocah isin jodoh kopi karena kena setrum memunyi bocah. Iya. Tekukor, tekukor. Saya awak aja terus oleh. Aja. Terus bagus. Bih, mula keren. Yen di Bangli to cara ora busan tabia, tabia to Bangli ngelah Songan. Kintamani. Kintamani. Oh, bahasanya serba A. Orang tabio, tabia. Tabia. Oh, misi K gitu. Oh, yen ngora tabio. Tabia. Oh, yen ngora baju lah dah. Baja. Yen ngora sepatu, sepata. Yen ngora jemak baju, ajak sepatu, duur meja. Jemak baja, ajak sepata, duur meja. Siawa, ci jemak baja, jak sepata, duur meja. Sing keto. Mana ke? Tambahin K gen durine. Tuh, bawa baju baja. Sing to tambah A dadene. Oh, yen baju. Baju. Oh, yen sepatu. Sepatu. Yen metatu. Metatu. Tuh, di sepak metatu dah kau nanti. Luka nak kita kona. Makanya dong aeng bahasa jelek-jelek gitu. Iya. Yen di Negara nak metatu tuh, marum keren bahasa. Enggak. Meblulara. Meblulara. Aja. Adi bisa meblulara tuh karena ngubar kedis kukur. Ane kengken, ane memunyi tekukur, tekukur. Kau bawa guna awak kan man gitu, ngaba sepeda motor kan, ketabrak. Wah. Nah, bawa kena. Adi meblulara gitu geruguh gitu. Apa geruguh? Geruguh, geruguh. Batis. Aja. Geruguh. Nek geruguh. Nenen grege. Geragah grege. Ya, itu paling bener ke jak dadua. Bahasa Denpasar, ci sing nawang. Iya. Aduh, sekarang aku ngajarin ke, Cuk. Sini, sini. Ngajarin, Cuk. Ngajarin lu, cabut. Liu lah, Cuk, cuma. Ngajarin kecuk, kene. Apa kecuk? Yo, bisa orang. Oh, kesenian Bali. Iya. Kecuk. Kecak tuh, oh. Ke itu kamu. Cuk tuh kawan. Hai, Cuk. Hai, kawan. Oh. Yen Cuk tuh kawan. Kawan. Oh, berarti yen hai kawan-kawan. Hai, Cuk, Cuk. Oh, berarti yen liu aja timpal. Hai, kawan, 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 kawan. Hai, cuk, cuk, cuk. Oh, berarti ane anggo-anggo nak ngelekas tuh sanggah kawan-kawan ada. Adi, men sanggah cuk-cuk. Mani ngaturang bakti di sanggah cuk-cuk itu ada nih. Iya. Ainggih, Ratu Betara sane melingga-melinggih ring sanggah kawan-kawan. Mesaut Betara. Lagi santai, kawan. Yen cingreh itu kan memang sama kawan-kawannya. Coba, Cik, lihat. Ah, ini kan rame-rame. Ke mana Bang Sopo? Ngawak-ngawak, Agil. Bang Sopo, lamun tuh gagah. Tadi gagah? Gagah, gagah. Sada tuh gagah, jaja sumping mara gagah. Ini lengah nih. Jaja gagah tuh paling sing burger. Eh? Pizza. Jaja undo tuh jaja biasa. Hah? Sumping mara jaja yang paling gagah. Ada ya? Punya sing gagah sing dah lama. Molen masih gagah. Ada? Ma, plastik isen. Weh, plastik apa isen? Isen kunyit gitu sih. Plastik isen. Tuh, basa misi isen. Melegeng jen. Sing ngerti apa? Waduh, plastik isen. Nah, tuh mara melegeng jet tuh. Wah, kumen jani cang nepukin jet mekinyukan gitu. Mekinyukan di Negara, mekedi beleran. Sing ke nawang apa? Ci sing nawang apa? Oh. Makan cang orang ci mai, mai melajah bahasa Denpasar. Nah, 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 hanya 1 menit kalian bisa. Nah, contohnya, contoh. Contoh mai ke pura. Rambut Siwi. Pura apa? Pura apa? Pura. Masa metakon? Oh, waduh. Hah? Nah, pura dini. Pura dini. Bang Tan Iwang, pura napi niki? Pura Baturenggong, cai, lu masih ningal apa? Kakak. Pura apa ini namanya, Kakak? Asli di sini, Kakak. Asli di sini. Hai, Kakak. Itu keto carane ngomong. Tumben ningalin nak muani keto feminim. Pura napi wastan nggih? Sing gitu. Eh, awak. Awak asal mau ningalin nak keto inget jak dadong awak. Nggih. Mbok kanti dua tilah ngaba sifat muda. Kekelan, eh? Mengko ne ada bondres di Balai Banjar. Mengko sedang lucu bondres. Ya kan kedek dadong awak kene. Be 5 menit pungkat. Adi ini pungkat. Sing kuat ngadak bongah bedide. Sing gitu. Iku sing ae, tapi cang paling jajan apa enak itu? Nggih. Asal metakonin ngaji kene. Pura napi niki? Binjak antiang kita bayar. Nggih. Ibu. Eh, ibu sing bareng ibu. Aji. Apa aji? Sini, sing gitu carane metakon. Coba. Cang bang ngomong. Kakak dari mana? Ampura, Gus, nggih. Ah, oh, bawa sana. Wah, ada cik. Kaden nak kolok. Misi keto, Pura Baturenggong, orai. Ini, oh, ini orang ini tahu apa ini? Eh, salah, Kakak. Pura apa namanya? Pura Batur. Pura Batur. Gus, yen Pura Batur itu di Bangli. Pura Ulun Danu Batur, aruh, ne mara jana ciri ci nawang apa ne, Ru? Eh, bahasa Turki tuh. Adi Turki nih. Bahasa Turki. Men, ini ada Turki, Turki, len bahasa. Itu bahasa Turki tuh. Turki apa? Turunan Kintamani. Turunan Kintamani. Yen di sana gitu, Pak. Enggak, enggak, enggak. Aduh, kene beraga hidup di gunung, ada dengar ada apa-apa nih, Ru? Kang Wang, bak kene ada di gunungan ini, bakul ada, jir ada, bawang ada, tapi Maradona. Kle, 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 kle. Apa tuh, Bendo? Cang artine kagum gitu, bahasa Denpasar. Kle, kle, kle. Oh, sing perlu dawuh gitu. Sing. Oh, berarti yen kagum kan? Kle, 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 kle. Oh, yen di awak, lamun celana sing tekek ben negul gitu, Bu. Iya. Kle, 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 kle. Kok kle, sarana sih. Oh, berarti gitu yen kagum. Kle, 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 kle. Yen gedeg, San? Gedeg? Oh, gampang. Engken? Kle. Oh, tinggal dengengan kan mata. Kle. Kle. Men yen sebet lah, kan? Kle. Oh, yen sebet? Kle. Berarti yen kagum? Kle, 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 kle. Yen gedeg? Kle. Yen sebet? Kle. Yen kagum? Kle, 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 kle. Yen gedeg? Kle. Yang sebat? Klé. Yang sebat? Klé, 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 klé. Mau mati, mau mati. Berarti bin mani, yén dadong ya mati, kéto apa? Klé, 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 mati dia, Cuk. Anjir. Ngaba bahasa Iban ké sing pragat, Ban. Klé, klé, klé. Kéné ya, klé, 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 dadong udah meninggal, gak mangkian, Cuk. Ah, ngono. Eh, udah katé, cara bahasa ya bagus ké. Apa kelebihan Bangli? Klé, klé, klé. Anjir. Mati dadongnya, Cuk. Anjir tuh kéné. Ané, iya gedé tuh. Tuh banjir. Eh, anjir tuh kata imbuhan, Cuk. Yén anjir tuh iya ané gedé, berarti yén tanah ulung tuh mesra tuh anak longsor adané. Berarti yang mau jerak empa. Berarti kéto ya ngomong, Iya. Mati dadongnya, Cuk, anjir. Anak longsor. Empat. Cara di Bangli, nah, yén di Bangli itu kaya dengan bahasa. Enggak. Oh, liu Bangli lah bahasa. Contoh Kintamani itu nih busan. Oh. Ngelodang di Kintamani ada Kembang Merta. Di jalan kembang api. Cicok, eh, di Kembang Sari itu. Kembang Merta, kembang api, désa adané Kembang Merta. Oh, Kembang Merta. Jadi Kembang Merta ini melentet munyiné. Hah? Eh, yén di Dénpasar, sing bunyi melentet, Man? Tenges. Aja. Klé, klé. Oh, agak lambat ta. Ah, lambat, sing ya melentet, lambat gitu. Kéné munyin Kembang Mertané biasané. Nang kanggoang ya, Bli. Yén nemoné té ramé pemedeké, sinah suba mecihna purané rahayu, sing, Bli? Séh. Apa séh, séh? Oh, beliau gitu. Oh, kadén cang ngeséhin cicing? Yén to ambu kena garo bisa langsung rabies, cai. Adi? Misalkan ada cicing galak. Hah? Nih, aduh, Bli. Jani ada cicing galak. Séh, Bli, séh. Séh, Bli, séh. Séh, Bli, séh. Séh, Bli, séh. Adi terus kéto. Oh, ternyata cicingé di Dénpasar bisa ngomong kéto. Iya. Adi terus kéto. Yén to mangké si cicing di Negara bisa bungut cicing malu nanti nih. Eh, diolas. Lagi jam sana. Mang Merta. Da bang melali ke Dénpasar nah. Adi ya? Ditu mobil ngebut-ngebut, motor ngebut-ngebut. Begitu? Nyebrang si kéwehnya. Enggak. Eh, setop, setop. Bapak, saya mau nyebrang. Kita kader. Kita lu, Bang, eh. Bahasa apa? Setop, setop. Saya mau nyebrang. Gablar. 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 Wéh, kenyel. Ini ada peningkatan. Iya. Cicingé di Dénpasar bisa ngorang kenyel. Aja. Eh, tapi yén to di Kembang Merta ada nak kecelakaan. Apa kecelakaan? Apa, Ren? Kecelakaan. Oh, ada mau kecelakaan. Hah? Kasép pertolongan, apa yang ngalih mati bisa. Adi? Adi. Men kan ibarat cetak mobil gaplak. Begitu. Teka ambulan ya. Kéngkén? Nguing, nguing. Nguing, nguing. Buka langsung dikremasi. Né jadi korban luung. Enggak. Ini pegat angkihan. Enggak. Ngaé kan. Orang kasih mana ada kasus menawa, Ji. Oh. Kéngkén? Tahun kuda ja, tahun ilu ada pertandingan sépak bola. Oh. Uli di Songan tanding ngajak uli Kembang Merta. Begitu? Di alun-alun Kota Bangli. Pidan nu dadi Lapangan Kapten Mudita. Oh, berubah. Berjani bawa berubah dadi alun-alun. Aduh. Ditu pada sépak bola. Sépak bola. Oh, uli Songan sih. Hah? Uli Kembang Merta sih. Hah? Begitu pada-pada mesuang komentator. Kéngkén? Uli Songan mesuang komentator besik, uli Kembang Merta mesuang komentator besik. Kéngkén? Uug sépak bolané. Adi ya? Penyalatik. Ija nu ulian komentator, wak cileng. Orang pemainnya kata sing main. Adi ya? Mabalih komentator. Kéngkén? Ini mau kan MC malu. Oké, mari kita saksikan. Inilah dia pertandingan antara Songan dan Kembang Merta. Gitu. Pesawat komentator sing malu uli Songan. Aduh, I Wayan jani ngaba bola uli kaja, jani giringan, giringan, abana kelod. Iya, jani tendanga, tendanga, tendanga. Sing idang ya, Bli. Cangkuaké kini kedut. Tendanga bolané apa nang kaja. Pi mara tendanga apa nang kaja, jani apa nang ngelodang miliki Madé? Iya, giringan, giringan, giringan. Iya, bepalu batis adé. Aduh, selingkah adé lah, iya. Esé. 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 Ané main sépak bola jelema, sing cicing. Ya kejang ja cikaing-kaing. Aja. Ya. Para penontonnya teka di Dénpasar. Iya. Klé, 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 klé. Aja. Masalah pemain uli Negara. Kéngkén? Tekukur, tekukur. Betul. Itu aja dia bisa, Cuk. Eh, main ya dua di logat awak, walé eh. Apa doang apa? Ah, dua ada di pemimpin sih menang. Logatnya? Logat awak. Sing, sing, konyangan, konyangan. Sing awak gén, konyangan. Kedas, ke batis gitu. Coba yén di Negara né awak onyo, onyo. Oh, bener, di awak mula misi onyo. Tuh, né onyo dan né onyo, né aong, né ungu, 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 ungu. Sing kéto, eh, né uli duduk gerugo. Duduk gerugo. Oh, duduk nyanga. Batis. Oh, onyangan né awak, kéto né iban, né iban. Oh, berarti uli duduk batis. Kan duduk dua awak. Oh, berarti né awak. Sing. Oh, awak cimi si sing. Sing. Duh, awaké di séng, sing di kulit. Eh, melegen, Jer. Geger, dia sing ngerti, cang, do. Eh, yang merawat né main celepa, celepa. Oh, yang orang awak? Celepa. Yang pesuak? Bu, tekukur, tekukur. Beler-beleran né. Man, dini di Mengwi ngorang awak iban, awak iban. Mani nak Mengwi ke Negara telah beling banjar awak. Adi ya, man kéto, awak iban, awak iban. Yén ba konyang beling, enggak. Teka di Denpasar. Enggak. Kelé, kelé, kelé. Lekat bu panak, tekukur, tekukur. Ya. Sing ada beneh jelema jadwal. Ci sing beneh, ci, tentang apa ci pisan? Eh, dadi pemimpin nak Negara paling menang, tegas. Adi ya? Contoh, contoh, dadi pemimpin barisan. Oké, oké. Oké, barisan. Barisan ada apa? Baris. Hah? Baris. Ini biar jelek kan? Baris. Mula cara emplegan nak di Denpasar, baris. Eh, nak singkat itu. Men yén orang metabrak apa? Tabrak. Yén di Negara suba dia amah to. Adi? Apa to? Metabrak terang bulan, metabrak lur. To martabak adané, tekukur. Aja. Apa aja? Men ya perempatan. Empat. Berarti yén ada nak metabrak di perempatan Jalan Gatot Subroto, kéné yén ngomong. Engkén? Eh, ada nak metabrak di perempat Jalan Gatot Subroto. Teka pisagané. Engkén? Kelé, kelé, kelé. Tabrakan dija, anjir? Anak tongso. Empat. Tuh, ketahuan. Aja, makanya yén dadi ya pemimpin barisan nak Negara paling menang. Adi? Tegas. Contoh? Contoh. Kepada barisan. Siap, gerak. Aduh, ah, jangan nih. Jangin kendang aja tuh kejembreng. Apa kejembreng? Tuh, kejembreng gitu. Kecek adané kejembreng. Hah? Kecek, kecek, kecek. Eh, yén ujan bales, mara kecek. Kecek. Aja. Kewah murto jatah kukur nih. Nah, dadi pemimpin ada dua. Nah, siap, gerak. Wah, mayur ro. Mayur. Mayur ro. Lencang depan, gerak. Tegak, gerak. Hormat senjata, gerak. Oh, coba jani nak uli dija ada to di Turki. Jadi kita mana? Nah, tuh, Bu. Pemimpin barisan ya kéné. Iya. Aduh, ini jani gerakannya siap gerak, ruh. Aduh, bukan itu, sudah gerak lencang depan, ruh. Sudah lencang depan tegak gerak, ruh. Apa yang jaru yuwen kéné? Klé, siap gerak, Cuk. Klé, lencang depan, Cuk. Apa, klé? Hormat senjata. Ah, tapi ci dia sombong. Enggak. Ci Didian lagi ngewalé jak dua. Nah. Yén ada lantas upacara kebetulan hari Kamis. Begitu. Ingat, peraturan pemerintah setiap hari Kamis iraga harus berbusana adat Bali dan berbahasa Bali yang baik. Nah, pas tuh. Yén ada lantas upacara hari Kamis kita sudah di pemimpin. Bahasa apa? Bahasa Bali. Nah, dua kali basa Bali, basa genep lawar. Tuh penampahan Galungan baru ngawan basa genep. Aja memunyi buta lena, tekukur, tekukur, tekukur. Kerén. Kok jadi ini cara paling. Nah, si bahasa Indonesia. Ya. GWS. Apa tuh? Jadi kayak itu. CGT. Mulang lah. Bahasa Indonesia, bahasa Bali. Men, nih. English. Wuh, sok-sokan turunan Kintamani. Coba tés bisa bahasa Inggris. Nih kayak itu apa? Berhitung. Nah, satu. One. Dua. Two. 10. 10. Cepet semua dia. 20. Ten, ten. Eh? Tapi ten, ten. Men, 20 ke 10 tambah 10. Ten, ten. Yén 50. Ten, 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 ten. Eh, mani silih bungut ciné, nah. Anggon apa? Jangin di mobil cangé. Anggon? Anggon klakson. Ten, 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 ten. Kelé, kelé, kelé. Nah, jani tés bahasa Inggris kéné. Ayah. Father. Kowé dua Cina. Mama. Mother. Tinggal jangin der. Oh, der. Kakak. Kakder. Adik. Dikder. Keluarga. Kalender. Sampah si Jaja. Nah, Bang, Bang, eh, Bang. Mungkin ya dua bahasa Inggris. Ini di Mengwi gumi parsisipata. Pariwisata. Coba parsisipata. Aja. Jadi langsung ci tekukur. Siap. Yo, siap. Nah, mungkin nih. Dadi pemimpin ci, bahasa Indonesia. Klé, siap gerak, cuk, kéto. Enggak gitu. Gini, nah, gini, gini. Kepada pasukan. Siap. Gerak. Pemimpin apa kéto? Enggak. Kepada pasukan. Siap. Mimpin tu ngoyong kéné, "Kepada pasukan, siap, gerak." "Kepada pasukan, siap." Adi cara nak metangtang pandung aja rang tu. Ngoyong, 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 kéné ngoyong. Bungut, asuka bungut. Ah. Ngomong, ah. Nak keluara, keluara. Kepada? Pasurukan tu apa? Pasurukan. Anak kéné pasurukan. Ah! Ibu! Kader! Kepada pasukan. Waduh, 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 waduh. Siap! Siap! Pemimpin stroke itu. Ada apa? Nah, masa balik. Petang, uci, cara cidok. Kepada pasukan. Inggih. Majeng ring preroda. Cicing, cicing. Aku preroda. Pasukan kan meréro dia. Begitu? Preroda di negara. Inggih, majeng ring preroda. Sayaga, ngraris. Artiné sayaga, sayaga tu siap. Sayaga, sayaga, siap, siap. Ngraris, gerak. Jeneng. Apa jeneng? Kéto, mirip. Nah, Kang Wah, ci petang bahasa Inggris, eh? Nah. Nah. Cara ngaji. Apa dong? Apa dong? Kepada pasukan. Pasuk, eng. Pasuk, eng. Pada pasukan, siap gerak. Aja. Pik! Wih, siap, eng. Pemimpin apa tu? Tuh, aba-aba kita yang di Inggris, aba-aba untuk pasukan. Pik! Oh, iya. Setawang awan, "Attention please," kéto. Eh, karena ini kan jiwa petarung makejang nih. Nah. Eh! Suka bungut. Ladies and gentlemen, chicken motion. Di chicken motion, chicken tu kan siap. Motion. Nah, gerak. Chicken motion. Siap gerak. Eh, stupid fruit. Apa tu? Lengah buah. Tapi apa aja? Iban stupid pig gua. Apa tu? Lengah céléng. Tinggi. Tik. Kondén. Cang lu. Berapa pasukan? Lencang. Hut. Hut. Ainggih, majeng ring preroda. Unggaha tangan ring arep, ngeraris. Diunggahang tangan ring arep. Sing ngerti apa? Kan lencang depan, kénkén geraka? Kéné. Oh, kan misi menék, misi ke depan, yén menék tu unggaha. Ring arep, kaap. Sing ngerti apa? Nah, ci petang nguci bahasa Inggris, ya. Unggahang tangan ring arep. Aja. Wak ci kadén ci banci. Ada nak, eh, pemimpin suka duri sih. Eh, good boy. Ladies and gentlemen, this is your hand is upload. Apa upload? Adi upload. Ih, ci sing mau pelalian Facebook, cai. Yén di Facebook ngunggah tu bahasa Inggrisné ngupload. Oh, yén ngunggah? Upload. Oh, aja. Mani yén ngunggah canang di rong telu bahasa Inggris kéto. Yes, upload in rong telé. Nah, Kang Wah. Nah, teré liwat ngelodang, yes. Enté mé pepesen ngejeneng. Lu bahasa Bali dulu, Bang. Si kéné léwat sih. Nah. Bener, pasukan. Tegak gerak. Ah! Itu pemimpin apa tu modél kéto dong? Tegak gerak di benang tegak dawan. Nah, tegak gerak. Ha, ha. Sing ngerti apa? Tegak gerak. Gerak. Sukan. Tekukur. Tegak. Gerak. Ainggih, majeng ring preroda. Teduna alon-alon, ngeraris. Ayo, teduna alon-alon nih. Suud unggaha ka teduna. Suud unggaha teduna. Oh, aja. Niki, niki, nénten. Nggih, durus, durus. Ku, adéng-adéng, ku. Pik! Apa? Kenu tirtut, Ra. Buset! Hai. Au, hai, au, au, au. Oh, nyaman, iya, mula kéto. Menyamo, menyamo. Menyamo. Orang cai, dur main jani mulih-mulih kéto, nyanyi. Sangkal ya kati dua bahasa cicing. Hah? Tinggalin nggak bungut? Iya. Ini bu canglak cicing. Tegak gerak. Teduna alon-alon. Oh, download. Bus. Tadi simpel. Tadi gitu. Tanda panahné arep tuun, yén download, tedunang, tedunang, download, yes, you know. Yes, yes, mani lamun ngelungsur kéto. Eh, download your banten. Yes. Oh, dua jai. Aja. Cara ci tu kena di ngana. Nah. Cang pemimpin nih. Kepada pasukan. Kepada bendera merah putih. Hormat. Tuh, pemimpin gaya apa tuh? Kepada bendera merah putih. Hormat. Yang kira tu Walu Naténg Dirah. Hari yang mantap. Cara nak ngayab di sanggah, kawan-kawan. Kepada bendera merah putih. Hormat. Nah, petangan ci, bisa ci. Ainggih. Majeng ring preroda. Ya. Majeng ring sayang kober bang petak. Kuda. Kober ke bendera. Oh, nah. Sing nawang. Majeng ring sayang kober bang petak. Bang petak punapa? Apa dah? Bang barak, petak putih. Majeng ring sayang kober bang petak. Nah. Hormat, gerak, nih. Unggahang tangan ring samping pelengan raris. Samping pelengan. Dadi pelengan. Kehormatan kéné sih. Oh, jangan, ini nih peleng, peleng. Peleng di sepéda, peleng. Peleng. Nah, sih bahasa Inggris sih. Nah. Yes, is okay. Sentimen pemimpin ini. Sing peduli. Hormat, hormat. Ganteng, set. Nah, mungkin tuh ngencah. Eh, wih. Ladies and gentlemen. Nah, this, apa this? Macet kasét. This is a present flag. Apa tuh? Susu bendera. Lu jangan present, but flag gitu bener. Present flag. This is, eh, eh. This is a flag, red and white. Nah, gitu, Bos. Unggé ketengin di sebeng pelengen, yes. Ngereres. Hei, kakak, itu bukan bahasa Inggris, kakak. Bahasa apa itu, kakak? Bahasa Timur Tengah. Gimana? DJ Bulané. Adi DJ Bulané, DJ Bulané, gitu. Gendingan itu. Umar bulan tuh. Ternyata banget gini. Ada. Jadi awak ngencah ke jamaah. Ada. Gua pepedah aja. Apa pepedah tuh? Uwus ni dah nahan. Nah, gitu. Gitu, ngencah. Oh, ngencah kéné. Oh, kéné munyiné, tekukur, tekukur. Wah, wah, ngencah. Nah, ngencah dia, nah. Dah sih. Ngoyong, nah. Sing bani kéné, nah, kita kada laku. Mai kan dadi, mai seret, kemu teh. Dini ada kamar mandi, kamar ada dua. Oh, mai, mai pancing. Eh, ditu kan ada dini bengang ni. Di belakang penontoné bengang ni. Oh, gitu. Oh, kamu masih ngencah, ngencah. Sing kéné carané, awak jani kal nangkil lo. Nangkilnya? Sig Ida Betara. Benarannya? Kan ragu ngiring kéné iki. Pedang sampai aduh. Usah cerita. Dunia awak nangkil. Nangkil ke puri kéto. Sing kemudian nangkil-nangkil. Eh, tolongin awak. Gua kepeda aja. Cing kemudian. Oh, oh. Kelé, kelé, kelé. Eh, sabar lah, yén ngencah tu. Yén cara cangé sing dadi, Ci. Sing ki ngeling, mata ngencah ki ngeling. Apa, nah? Tadi, nah, ada ngeling, nah. Iya. Ci kéngké, lé. Lain, Ci, no. Ada mata ngencah ki ngeling. Sing kéto. Mata ngencah-ngencah, jenguk. Ini masalah ngencah. Man. Ini baté cedang. Bener-bener, aduh. Nah, ngencah, ngencah, ngencah. Nah, ngencah, ngencah. Eh, ngoyong, nah, tangkil lu. Ijo. Eh, né mai, né mai. Iya. Nih, nih, nih. Nih, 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 mai, nih, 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 seret. Wuh. Kecil si nantang, lalu. Wah, kita bangkong si wowo. Banyak kok. Aduh. Hah. Enggak, ada mantan saya. Oke. Ini yang baju pink. Kan baju pink. Nih. Si baju putih ada itu. Eh, takonin ja. Nah, takonin. Ngigel di pura, nih. Nah, takonin baju pink apa putih? Oh, putih. Eh, matan ci kurap. Ternyata benar. Engkén? Cinta itu membutakan mata hatiku. Oh, berarti mesti begitu ngencah sih, nah, ini, ini, ini. Begitu. Pusing, pusing, mai. Eh, buka kéné tutup, bu. Buka kéné. Engkén? Buka ngomong, "Tekukur, tekukur." Sudah. Ada jelema kéto. Wong kaé kan rencang ia dah ajak main gelek-gelekin ati. Eh, busan rawang, Cing. Nggih. Dok, kopiné siup dah. Hah? Ni kata Cing lah tuh. Ni lah, Dok. Ni kata gelas siup. Bedak, bedak kéto. Pongah lemu tu. Kelé, kelé, kelé. Adi nengeng ada, Cing. Cang rencang ni kelé-kelé. Cang kagum ia bisa nyiup kopi nak sing kawang. Aduh, nak sing kawang kagum nénék. Man, artiné to cepet né ci lemah. Oh, kadén to. Eh, mumpung ia sing ada. Hah? Aku kayaknya. Lan, bena bacakan jadwal ke domonoré ya. Hah? Jadwal ke domonoré. Tuh ngomong gitu. Tadi ya? Ya kan demen tuh cek mbok tuh. Aku malu. Oh, dadi. Mau nak, Cai? Mana, Cai? Rani. Hai, Mbok. Mana pasangannya? Nggak ada, yes. Oh, adi nggak ada, yes. Artinya kan ada Yang bedemen sing yes. Man, gele, gele, gele. Nah, tidak ada pasangan lo, Mbak. Siapa namanya? Apa? Oh, iya. Oh, Iluh Ketel, adané Iluh Ketel. Mutu jegég Iluh Ketel. Sangkal ci getap sing wani kenalan, cang ada udang. Hai, siapa namanya, Gék? Cocok. Siapa? Hah? Mei? Kenalin, aku orang baru yang ingin mencintaimu lebih daripada masa lalu. Ya, Dané? Nyén, ha? Mei, Mei. Ini, Mei. Mei. Mei itu adalah bulan kelima. Kelima. Apa, Dén? Makané yén bulan kelima lahir, hah? Cocok. Cocok. Karena pedoman hidupé, suka, duka, lara, pati, jinah. Uh, jinah. Yén pun lekad di bulan kelima, pasti rejekian, cocok anggon kurenan. Oké. Cara adan cai. Nggih. Galar. Galar. Suka, duka, nah, badak di duka. Men cang, cang, cang. Ada ji kan cédok jongos. Cédok jongos. Cédok jongos, ti do pati. Mati. Mati saya dok jine mula. Warnané hari yang mantap. Ini. Sing cai. Cai to. Ade. Oh, nak kéto bisa toilet tolong disiram kéto. Begitu? Begitu. Aduh, artiné toilet kloset to kan siap, punya siap. Sebelum siap lapor. Aduh, main bisa karena pas buat kan ngantré. Aduh, panitia nunda tuh dija, Gus, ngenceh? Di rumah warga, kéto. Begitu? Rumah warga enceh ya. Wah, cai. Ini rumah warga enceh. Tuh maksud panitia nang orang kan nyilih kamar mandi itu. Panitia kéto ngomong, "Gus, dija ngenceh? Di rumah warga," kéto. "Rumah warga enceh ya?" Kadang di rumah warga. Terus kayak ngai. Bisa namanya dong? Iya. Oh. Ini dong. Dari yang mantap né kéto tuh. Kiai. Kiainya. Kiai, Kiai Nirnur. Kiai Gedé Sabian. Hai, langgé mata cilagut pelik. Éh, seken ya. Bendésa Gedé Abian. Bendésa Gedé Abian. Mungkin gedé. Bendésa Gedé Abian. Gedé di Abian Semal. Begitu memondok di Abian Base. Rong teluné di Abian Tuwung. Mirip. Aja. Kené di Abian Timbul. Bisa. Iya. Apa kedum tuh, cédok né kéto. Terus mesti gitu. Oh, nama. Hah? Yén pedoman iraga sikut di Bali kan kita ada suka, duka, lara, pati, jinah. Yén iraga cang, hah? Galar di duka, nu ngidang idup. Galar. Nah, duka. Yén ni cédok kan adané cédok jongos. Hah? Cédok jongos ti. Oh, di mana? Iya, awak pondal. Pondal patuh ja cang. Duka, nu ngidang idup. Yén ji cuma nak pondal ajus gati kéto. Pondal ajus gati, boy suka. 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 Cara cang biasa di Bangli nak kéto. Nggih. Dé Galar Bangli. Dé Galar Bangli. Jinah. Oh, yén iya kéné cédok jongos banget ni, kéto iya. Cédok jongos banget ni. Duka. Duka. Pasti kan luung itu sih. Tetap jelék, iba. Suka duka wali mati. Nggih. Jani kéné, adoné raga dini. Menah. Ngiring minakadi sapamargan idu sang. Apa kadé ora? Japin bang kedis tekukur ora. Sing gitu. Éh, seken, seken. Raga dini memukul. Oh. Di Karang Kepatihan. Ngiring sapamargan ida Anak Agung. Yo, ijal. Bendésa Gedé Abian. Ini tongos sing memarekan. Dija? Iya, takonin penyep cang sap. Misi pering-pering pokok. Pering agung gitu. Oh, di pering gading. Oh, pering gading. Pering ngaraning pering, gading ngaraning gading. Ritatkala. Wah. Jadi kadén terseken wong. Nak yo cerita. Jalan jani tangkil ring linggih ida, mapan kéné. Ida Betara Déwagung sampun ngemasin palastra. Mati Déwagungé. Saja. Sehingga pikir jadi jani balas dendam. Balas dendam, éh. Kén iya. Nggih. Mata gedé ini bisa dong. Ya ada dong. Kadir. Balas dendam kén Nyi Kadir. Né mau beli Kadir, beli ngalih pergi no. Aja kadung satu nyung ngedong. Nah, enggak ke Kadir bengkel. Mapan I Kadir supengereh. Jani iraga balas dendam. Suudné tangkil kén patih. Nyiatin Geruda malu. Suud nyiatin Geruda mara Ida Sesuunan. Adi di cemito mari. Nah, itu ya pisan. Itu kan itu jani jalan nang satua, éh. Nah, bukti yang kayaknya pasti Geruda malu si Adino. Ada ben pitekat ben besi. Iya. Ritatkala Ida Sesuunan jagi medal, ampura niki serius, ampunang direkam titiang nunas. Nggih, majeng ring ida, nggih, dané sareng sami. Sandukan. Duaning nika sampun kesepakatan ring krama désa adat. Patut. Ritatkala Ida tedun napak pertiwi sampunang direkam. Nggih. Nggih. Malih siki titiang mapiuning atur, wau tiang besanina di belakang, sané madué mobil Avanza DK 4899 MM, nggih. Nika iwang, nika mohon dipindahkan. Nika lho. Karena bannyané nglilit dan cicing. Éh, sementara ini bukan di kéné. Ini ngelah. Ini ngelah, ketua ngelah. Lan jani tangkil ring linggih ida, mapan kal balas dendam kén Nyi Kadir. Jalan. Éh, Nyi Kadir puné medagang kedis kukur. Ané memunyi tekukur, tekukur. Brut. Ondén, oh, jani mara ya, jani mara ya. Nah. Satu, dua, tiga. Hei! Wah, anu celuluk gitu. Aduh, celuluk ditu. Cai, Bu. Adi kipak-kipak celuluk. Bo deket saget di kori barak Karang Kepatihané. Saja, sing misi kéné. Nyeburin sing, sing, sing. Jani tangkil ring linggih ida. Tangkil. Oh, iya. Nangkilné misi Nangkilné misi aku berani. Cukup sakit.